Xinolti, piali noyoliknihuan, tlen kijtohua nmoyolohuan, tlen anmoetstikate? Niknekiskia kuali xiitztokan, xianmoetstikan. Inin 12 tonali den diciembre metstli, tikihuiltia, tikilhuichihua in Tonantsin Kuatlaxiujpe. Yeka, ikinon, ma timomachtikan sekinme teochihualistli. Ma tipehuakan. Achto, itech itokatsin Totatsin ihuan Ipiltsin ihuan Teoijyotsin. Amen. Semipan teochihualistli. Iteotlahtol María. Ximopakilti, tonantsin María, titlateochihualtentok, Totatsin mohuatsin moetstika, timahuistitok itsalan nochtin sihuame, ihuan mahuistitok moijtitlakilo Jesús. Teoyolchipahuak María, inantsin Teotsin, topampa ximotlatlauti, titlatlakoilejke, axan, nama, ihuan ijkuak ajsis tomikilis. Amen. Omipan teochihualistli. Ximopakilti, tonantsin. Ximopakilti, tonantsin ihuan inantsin iknoitalistli, yolilistli, selikyotl ihuan totlachialis. Ximopakilti, akinme, ahkiahuanti, tototke ikonehuan Eva, tehuan tehuatsin timitsontokayotia, mopampa tehuan tielsehsekui, titena ihuan tichoka itech inin tepetsalan ixayohuan. Ea ijkon, tonantsin, totepalehuiani, oksejpan techita ika inonke moixtololohuan iknoitalohke. Ihuan satepan inin tekixtilistli, techixpanti Jesús, moijtitlakilo mahuistitok. O huel kuali, o iknoitani, o selik semijkak ichpokatsin María. Amen. Eyipan teochihualistli. Senteotlatlauhtilis. Toteotsin, iknomatiltahtsin, otiktlali inin moaltepe, mochinanko, itlampa itlamalhuilis yej semijkak ichpokatsin María, tonantsin Kuatlaxiujpe, inantsin mopiltsin, techmaka, pampa itlatlauhtilis, ma tikyekixmatikan totlaneltokilis, ihuan ma tiktemokan ma xochikueponi totlanantsin, itech yekmelahualis ihuan yolsehuilis. Ipampa Totekotsin Jesucristo mopiltsin, akin ahkia mohuatsin moetstika, ihuan tlanahuatia itech isetilyo Teoijyotsin, ihuan yej Teotsin ipan xihuitl ihuan xihuitl. Amen. Ika nahuipan teochihualistli, selik tonantsin, ma timomakahuakan ijkon. Selik tonantsin, amo xihuejkatia, amo techachihuili motlachialis, xihualmoika tohuan nochtin tlapanme, ihuan amo keman techkahua tiselti, pampa ken neli tonantsin techmalhuia, xikchihua ma techteochihua Totajtsin, Ipiltsin ihuan Teoijyotsin. Amen. Noyoliknihuan, ximomalhuikan miak, timomelahua, timotaske ipan okse seyok tonali, tonati. Hasta mostla.